Amai. Nadi jaba phung skening amai, sain skening amai, hor skening amai, nadi jaba si. Amai dini ang bo restaurant thangba ha, baby khe herba miya jang nuba. Hedi jang. Jini next ra jini chidu herba bo, ni chiang goli ham shiklehi, malai de bo khe kripo, hani sing, hani sing, chilin dunglai do, de bo miya de, bodmas chipa chipa khna dukho. Baby, bla dong! Jamkha, jamkha, didi jamkha hande. Amai, bathroom ma dong, bathroom ma. Nini dada nadi chidugo, gibi ning bula. Che amai uni niya da, ang la, hero miya jang thangma, ang la ani lugu dong jang thangba da, go, nini jang sui jang si thangba da. Thoki mana ya amai khe, ang ning nuba ning khe. Niya dada, niya dada, ang ning malai khe si nunai ba. Ang khe niya, amai, amai, dada se, malai khe langbai nai ba. De, jakha, jakha, jakha. Next time bang ili khna maya. Doha lasi phuri saidu. Tamjikha lasi phurba bo. Bukhe complete khlai. Odehe buni yahona sakri spai mani khli bebosta khlai. Boing tumko hum baad mein dekh lega. हाँ, देख लो, देख लो। बाह, आज तो बच गया रे। हैं, क्या बॉयफ्रेंड रखने से खराब होता है क्या?